Sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Purbaram Bonobihar, Mongkhola Adam, Burighat Union, Nanyasor Upojela, Rangamati Parbotto Jelat, Ser Barmar pobitro Buddho dhatu, Tripitok, 84,000 skondho puja, songhodan, osto poriskar dan soho nanabidho dan a sthobir boron mohoti punno onusthanot onuttor punnokhetro bhikkhu pujoniyo idu amar bhoktipurno sroddhanjoli a bor magana. Pujoniyo bhikkhu songho, bek dugottun soran pebatte, bek poranbolar hitosuk, mongol, suk santi kamona guri, begor punnobhumi ei Purbaram Bonobiharot didin song Ser Barmar pobitro Buddho dhatu, Tripitok, 84,000 skondho puja, songhodan, osto poriskar dan soho nanabidho dan a sthobir boron onusthanot tomar subho podarpone amar bege dhonno. Ami tomattu chiro kritoggo. Tomare ami at jor guri bondona janei. Muktir poth degeye bhikkhu songho, Tothagoto Sommok Sombuddho, bohujon hitay bohujon sukhay bani hoinei Buddho dhormoan prochar goribatte tar sisso songhore seruhitte siri poribar hoda hoi jiye. Ei bojor Purbaram Bonobiharot ekkan nuo matra jog oye. Siyan olode Buddhor poth dhorinei nirban jiye begor pujjo Bonobhanter sasonot ma bap, bhei bon ar ghor songsarot bek mayajal sini felei bhikkhu jibonot 10 bojor song nana babotte ontoray upodrob sojjo guri sil somadhi proggar bole 70 jon bhante sthobir labh gojjon. Ei Purbaram Bonobiharot bege mili pujjo sthobir bhantedagire anusthanikbhabe boron guri parinei ami moha huji. Huji mone kritoggo chitte tarare bondona janei. Moitri porayon hemasil bhikkhu songho, icche ei mohoti punno onusthanot jay jog gorotte, tomare porichorja gorotte, aboliye gorbadagire lobiyot gorotte sola ja hiju bhul uiye, siyani ami hema sei. Duge bhora ei songsarot jedok bilon baji thei, sedok bilon song jate hodabattay doraducche guri, hono hingse hijur no guri, jattore bhalit guri pari para, mohamanob Goutom Buddho a pujjo Bonobhanter sason rokkha guri, dan sil bhabonat thenei, thei bek dugottun soran penei mane jinghani sarthok guri dejor jador bhaledi ani pari para tomattun ei boran magi. Begor jerendi amar dan sil bhabonar punnor phole pujoniyo bhantedagi sil somadhi proggaloi ujunittun ujuni jeinei je porom suk nirban lagot padok, Buddho a pujjo Bonobhantettun ei boran magir. Joyotu Buddho sasonom, joy hok Bonobhanter sason, joy hok bhikkhu songho. Sabbe satta sukhita bhavantu. Tarikh Sukrobar, 14 January 2022, Purbaram Bonobihar, Nanyasor, Rangamati. Bor magiye icche ei punno holar bek punnarthi. Sadhu, sadhu, sadhu.